How you don dey prepare? You don see the thing wey don dey talk everywhere, problem dey. Fire dey burn everywhere. People dey die. Ritualists dey kill people as if dem no be human beings. Problem everywhere. If na earthquake e dey, if na flood dey come, e no go come small small, e go come plenty plenty. Hardship full everywhere, everywhere. People dey hungry. Situation be like say nothing. Everywhere gbege dey. My brother, my sister, you need to see am. Now, if you no know wetin dey happen, if you think say, "Oh, na government," no be government. This one no be something wey government go fit handle, because e get wetin dey under the lungu. E get something dey happen under, and na that thing dem I carry come tell you. Because for the past 3 weeks now, we don dey talk about this thing, the sign of the end times, the thing wey we gats see to know say something dey happen, and so that we go fit prepare ourselves, make we no lose guard, make the thing no fly us. Na this matter na be the thing wey we carry come. So if you never prepare, make you prepare o, make you no do you gbas gbos, because Baba God no get bad plan for you. If you like, you take am. If you like, no take am. Everything na your hand e dey. We dey come back. Welcome back. So make we pray as we wan enter the matter today. Baba, in the name of Jesus, we thank you for your mercy. We thank you for the way wey you don dey show us your love, wey you don dey carry us since we don start this series. So, Daddy, as we dey pray o, we dey pray make you help us. Make we no lose guard. Make this thing wey you don dey show us, wey you don dey teach us since, make e no just enter one ear, fly comot for the other ear. Baba God, we ask make you help us, so that this thing, e go benefit we for we life. So that that day when this thing go happen, so when you go come for your people, so we no go dey behind. We no go forget us. We go follow you waka. In the name of Jesus, we don carry pray. As we dey look this matter, Daddy God, make you dey waka inside we heart. Make you dey comot everything wey you no plan for we life, so that this thing go fit benefit us. In Jesus' name o, we don carry pray. Amen. Yes, so my people, una welcome. So the thing wey we dey talk today, na say we wan look all the question dem for the things wey we don dey talk. We don talk about the four parables. In fact, na five, but na only four I bring out. The parable and the meaning of this parable. Wetin we go do be say after now, we go still get time talk about this parable dem one by each, one by follow, so that you go understand well the thing wey we dey try talk. So the second thing we wan do today be say we wan enter the question wey people dey ask about this end time, and that question na we carry come your domot today. So make we enter the matter. The first question wey people dey ask na say whether we go know the exact day wey Christ come, wey Jesus Christ go show. The answer na no. But to show say the answer na no true true, make we read one place for inside Baba God word, because everything we wan talk here, we gats use the Bible take summary am well well, so that people no go deceive una. Na wetin Bible talk na we dey do, and wetin Bible talk na we dey believe. So wetin we do, we go read the Bible book of Matthew chapter 24 for verse number 36. Make we hear wetin Bible talk. See, Bible talk say, for that portion say, nobody know that day or the time, even the angel for heaven no know am, except my Papa. Meaning say na only Baba God na him know that time. So the answer there be say nobody know. But wetin Jesus give us na say make we know the thing wey we go dey see, wey go take know say that time don dey show, e don dey near, e don dey near, e fit dey for door. So we gats prepare ourselves. So na so e be. Na be the answer of that first question. Make we see the next question. So the second question na say, wetin be the mark of that beast wey dem dey talk? Wetin be that mark? Now, to answer this question, we go enter Baba God word for the book of Revelations, chapter 13. We go read verse 16, go reach verse 17. Make we see wetin Bible talk. So, see am here. Make we read am. He say, he still say, make everybody, whether small or big, rich or poor, free person or slave, collect the beast mark for their right hand or forehead, and make nobody buy or sell anything unless he get the beast mark, no, the beast mark number or name for him body. So for verse 18, e come say, "This one need wisdom. Make the person wey fit understand count the beast number, because na human being number e be, and the number na 666." So we don read am so. So now we read am from 16 go reach 18. Now, so wetin e dey tell us here? We say e get a mark, e get a stamp. So na know say as Antichrist get im own stamp, Baba God equally get im own stamp. Make una hold on. So e get im own stamp, and this stamp, dem no put am for any other place, but for the right hand or for the forehead. Meaning say the right hand get to do with the work, your work, the labor of your hand, and the forehead mean say e go affect your akanuche, your wisdom. Meaning say this mark o, e go affect person, wetin im dey think and wetin im dey do. Na im be the matter. So this one na the mark wey the beast go give the people wey be say dem go serve am. People wey be say dem no go gree for Oga Jesus, na im go collect this mark. But the people wey gree for Oga Jesus, dem go don comot by that time. Make we continue for the question. If So the next question people dey ask na wetin be this thing dem dey call great tribulation? You go realize say e no talk say wetin be tribulation. E say this one na a great tribulation. So for us to understand wetin this thing mean, make we answer am according to Baba God word as we don dey do am before. So we go look the Bible book of Matthew 24. Make we look the past wey dey inside, then make we answer this question. So for Matthew chapter 24, verse 21, see wetin Bible talk about this thing dem dey call great tribulation. E say, "Because for that time, the suffer wey go dey go strong pass any suffer wey don happen since when God create the world, come reach now, and this kind suffer no go dey again." Meaning say the great tribulation na suffer, suffer wey go come for that period wey be say people wey dey follow Oga Jesus go don comot, so that the people wey no follow am comot na im go see this great tribulation. And e say this type of suffer e never dey before, and after now, after that time, e no go dey again. Meaning say na one period wey be say gbege and gbegerity go tie wrapper, wear gele, wear court shoe, enter road. Na so e be. So if you understand wetin Bible dey talk, then e mean say you gats collect the stamp wey Baba God dey give im people, instead of you to wait for this one. Na so e be. So make we continue with the question wey dey with table today. So this next question dey ask say, wetin go happen to believer, the people dey serve Baba God, the people dey follow Oga Jesus? Wetin go happen to them when this rapture period happen? When the rapture dey happen, wetin go happen to them? Make we answer this matter for the Bible book of 1 Thessalonians chapter 4, for verse 17 wey dey there. See wetin Bible talk. Bible say, "God go carry we wey remain for this world go meet am, go meet them for sky. Then all of us go go meet Christ for heaven." See wetin e talk again? E say, "God go carry we wey remain for this world go meet them for sky. Then all of us go go meet Christ for heaven." So na wetin go happen be this. All of us wey dey, because we know say for the verse before this one, people wey don die before go get up, go go meet am first. Then we wey we still remain, wey still dey serve am, no be people wey don dey play cashew with am, people wey still dey serve am, dem go now go together, go join am together for heaven. Na so the matter be. Make we read the next one. This next question na question wey dey really worry many people. And the question na this: who be the Antichrist? Who be this person called Antichrist? Before now, people don call some president, say, "This president na Antichrist, that president na Antichrist, this person na Antichrist, that person na Antichrist." But we wan see wetin Bible talk about this personality, this person, whether na spirit abi na person wey be Antichrist. Make we follow Baba God word, because if you follow wetin person dey talk, you fit enter one chance. Follow wetin Baba God word talk. Because everything we dey talk here, we don see am inside Baba God word, and we don equally write am for inside this television here where you dey take watch us, so that you go equally go by yourself, go read your own Bible, take find out if wetin we dey talk na true or no be true. Make we look. Now, this Antichrist na very serious thing, very serious thing. But make we see wetin Bible talk for the book of 1 John chapter 2, for verse 18 and verse 22, because we get other portion wey we no go wan read, so that we no go make this video too long. We go put am here so that you fit read am by your own quiet time. So he said for verse 18, he say, "My children, the world don dey end, and just as una hear say Antichrist dey come, make una know say many Antichrists don already come, and this dey show us say the world go come end, or the world go soon end." Na so e talk am. Say this thing wey e dey tell us, be say e go tell us say this world wan end or e go soon end. So anyhow e be am, na end be the matter. Na end game e dey. So if you follow me go verse 22, see wetin verse 22 talk. He say, "Na who dey lie? Na the person wey say Jesus no be the Messiah. The person wey reject the Papa and the Pikin na Jesus Christ enemy." 23 say, "Anybody wey reject the Pikin no get the Papa, but if person accept the Pikin, he don accept the Papa." So wetin we dey try talk here, wetin we dey try talk here be say, anybody wey don reject say Jesus Christ na the Messiah, anybody wey don reject am, that person get the spirit of the Antichrist. He get the spirit. Na the spirit dey waka inside them now. Na dey arrange you every every. So na so e be. Because if we continue, make we equally go the book. He said the Antichrist na person wey dey oppose, e dey oppress anything wey get to do with Jesus Christ. E no dey like am. E no wan hear am. E no believe am. That one na the spirit wey dey work. So the person wey e go allow this spirit to tabernacle inside, of course, you know the meaning. Na so e be. That person too, na Antichrist, but e get one particular one wey dey come. Wey im doings, e go pass wetin every other person dey do. To show say him na the Onokun Mmanwu, the chief masquerade wey wan scatter everything. To show say na him, na him be the real Messiah. Meanwhile, na him be the fake Messiah, alias counterfeit Messiah. So no let anybody deceive you. Wey talk say na him be Christ, or na him be Jesus of this, Jesus of that. No, e get only one Jesus, and na Jesus Christ, the Son of the living God, our hope, our Redeemer. Na him be the only one wey go fit save you. So if you never surrender your life, carry give am, my brother, my sister, na yourself you dey do. Make we continue. Make we continue, because we no wan make this video long.